Ala. Uffaqarpussavara nalani nalakumitajoqtassallu nalunngiivikka piaarsineqattaavisa. Oqaluttuuvikka. Suu, nalunngiivillugu piaarsi. Kuloraammiugaluaqaakka kisianni soorlumi inuunikassagama amartarama anniartarpunga. Aamma inuunikassagama nakkartartakussaagama soorlumi. Naqqasorun suna nakkartartakussaagama anniartarpunga. Uakkussinermut nakkartartakunikuuvugut. Ajunngilaq. Mamukiutsigital. Mamukiutsigital norujoit. Soorlumi nalunngama ajorlungalu ajorneriarput. Inuunikassagama soorlumi ajorlungalu ajorneriarput. Jensimo piilikkortu ilataarigakkumi. Ui. Nuanniippuakka. Qanoq. Jens. Taujoi. Mitsit. Ai, kokora. Nuannilu. Arpanna pala. Amerikkaanni. Nalunngama piilikkortu. Immaqa. Uti mobilikkortuanalissutit ilataariuannerlutit. Qanorliusikkamiaginaruppakkulu. Immaqa pitsinaarama atakkalunnguaq askamias qamukkuuluummis. Ei. Iterlinga takunngaluarpaap. Aamma qupperernerami ammami passanama ammaarnermu haalimiikkama. Kisianni nuannisarput. Suu, oqanarpunga. Nuannisarama imulak kisianni assisaqanngitsuinnarpunga. Nuannisaraannimi naamma kila. Suu, kisianni skerungo soqumissimagakku aamma qulorsimagunarnermut naa. Na amaarnermut qanunngissaanga porluunni imma ilumoq. Ha. Oqqartulersimuusu. Suu. Kikkun taortumut suutoqutaqan. Mobilikkortu qissiangavinni. Ana oqarpalatsisut nallinngilerput. Naa. Juu. Aa, usi matannakullunga. Pisarissut. Kunuukingullermi, kunuukingullermi usorukkaluartarfilmi angerlartitaaniartugut paasugami. Avalanimikku aamma paasortarfippat tuinnarakku taasiillarpaallagalu paasorlunga sulilakkeqqiasakkunuukku ulluariakku allallu. Imma sutiimissiaqqullugu paasera. Taava sumiisimaqarnanga eqqissisimarattartunga qaqqinngitsuliassaq. Unoqeqqata eqqalu paasorputit amukarlakka masukaangerlarniat. Maa. Kunuutusaalukas. Kunuutusaalukas mortummi taala. Sukaateruutlunga. Suu. Pe oqanuallugu. Aa, qujan. Qujannagiallugulu nangasunnguammukaarmu. Taava suulaarsiartakkat kinesimikkama uanga. Eqqiallunga. Taava aamma naattarsuutiginermut ataaseq qansiala tassa. Kinesinunni ajorpunga nalunngilakka. Taava kinesinertiarajorlugu makaakkajam. Miki suliatiajorput, kinesiajorput taamaaliorpaa. Aa. Taava appoqqusaanalakkaqqami suliakkajaaragami. Massakkut angerlarit taamaakka. Aa. Taqqan taama taqarfigaluma. Taava akunnattunnguillunga sulialakkaartarkila polkingikumi maak. Aa. Taava akunnattunnguillunga alakkaak uannit ajorneq angerlartikkaa kilaanaq naammiorniassuaq aalanniarama. Aa. Ii. Suu. Maakap suliarsiuk ajornerit alunerpa angerlartikkaanga nammineq koornikuulliuq qanoq attaasut suliarsiuk. Akunnattunnguillunga spoilerut qaninneq ilumma qaninnerpaamik tunniuteqarlunga ak uanga angerlarpunga angerlaqqusaasungaana. Taama toqallaat. Avalanimik tunukkaanga suliaq alakkaakka polki. Polkimik takuleriallarakku killa suliaq ajornerujussuit. Tavalia sukattoraa. Suu. Ajornereeraanga allaffimmi qariartatta umma aqutsisuluppugut. Aa. Uunni suliarnersuiornera angerlartippunga akunnattunnguit aqutsisarpalakkarniarsiuk. Allaffimmiikkama ittukkunnga tamarmik tassaasut. Allaffimmi ullaakkut. Oqaluttuarpunga. Aqqaluttuarnartulillunga kalaallertuugaangami. Pulkimik takanna ajortorujuuvoq qivi. Alakkarniarsinngi aalaaqutisoorpoq. Ilaasoq. Ila taama toqalullunga. Aalaaqutisoqarluta ertiasoqartunga. Unniisuliorneq angerlartippanga qivi alakkarniarsiuk pulkimut. Aqqalumi illariaannarpoq. Qanoq. Immaqa NFR feriarsimagunarami aqqalumi illariaannarami. Taamaattorli pingasunut sianeraluarpoq. Assaluartumik amigaluarmat. Ilumoortumik pingasunut sianeraluartorsuullutik ulloq taanna. Tiimit kingulliit ilumoortumik sianeraluartorsuullutik. Taava angerlaqqugaatigut uffalami sulisussaqanngilaq. Suu. Ateera ingasaluumissa. Sutneraakuil. Upilikkuuluumi soqaa. Suu. Atu isiginnaajukkuunngana atumisinnaalaas. Qatusiataana upaluqanteqaluallarama. Snaffakkaartuunnarnarlanga upaluqanteqaluallarama. Ha. Tunniutiinnarpugut. Inuttartorujuugassuu, inuttartorujuugassuu. Porserpuutaqqinnarparput. Tannaana ujaringa. Una inuttut qitittaatitaava? Uanga allaana. Inuttartorujuuga taqqisassangalassi. Kunuttarpuni paa. Maqanartaqallinnis pilluujoq. Nam. Ilumut nipaqanngilasi taraajarnak. Amaanngilanga, amaanngilanga, taraajartara samaanngilanga. Ilumut amaanngilanga. Ilumut amaanngilanga, ai. Amaanngilanga. Tarninngui kisimis pillerput imisimiippalut. Amaanngilanga taraajarsinngilasi naamma. Kunullu martami mattarpalu amaanngilanga ilumut. Amaanngilanga. Taraajarsinngilasi. Qamiki pikkuga intoqaliga. Ai, ulaqi nokkartarsuup asumqartarnera taraajarsinga. Taraaja, toqqassinga. Toqqaramia. Sisimiitini toqqatarita. Toqqarumigarlaana uanissuuga. Ammulaqanngorlu. Ano, oqaraju. Taamarlugu taraajalaarniarpunga tanga. Tami taama. Pammu toqusa, pammu toqusa. Kisianni tigusipajuusulaarpunga. Aqagama kingsorneq qiangatta. Angallaqqunga kinaana naamanngissuaq aalanniarama taamaammat. Miki massakkut go home. Taamaammat aalanniarama naammanngivillunga. Qujagama. Qujanaq. Taava eringipaattoq. Eringipaattoq takussarput sitsimmi summoq. Mikisuit. Sooruna. Maakkamuna angallaqqungaanga. Kinaana naamanngissuaq. Ilissi ulappunniatsiaa. Suu. Sunaaffa suliarsi suliarnerat. Arsuaruna. Ha. Tokkuppoq. Kunullimmik suleqatigiit toqagat ikiaqatigiit tartu. Uu, tassami aajuna tikeraarpaa. Suliartuliippoq. Suliartuliippoq. Qassinnguaq attallaannguaq. Ullaakkami suli. Utoqqarniittukassaavutit. Uaffeqarfiup nalaaniippugut tarajaanngilanga. Soorlu spasittarpalukkunga. Samal. Oh, soorlu. Soorlu susinnaanngitsuma. Eqqaani sorsorpalukkuni uagut nikissinnaanngilanga. Susinnaanngitsukuunna. Aa, nikissinnaarpasiguttut. Nikerartaqattaarput, ja. Assa susinnaanngilanga. Eqqaani sorsorpalukkuni nikissinnaanngilanga. Isitsilluunniit torsinnaanngilara. Kuisaq. Pee. Aana kunnup eqqaaniikkaluarpoq nikissinnaanngilanga. Kunnukkasiissuit. Kunnup eqqaani qatserussang kunnukkasiissuit. Nikissinnaanngilara. Kunnukkasiissuit. Nikissinnaanngilara kunnukkasiit, nikissinnaanngilara. Isitsilluunniit torsinnaannginnakku. Kunnup eqqaani qatsikkunni qatsikkunni. Piisinni annaassinnaarpasippakkit. Aporlutit. Annaasartukussagusaq. Soorlu. Ikisinnaavali? Aa, qaat. Ainikiu. Una attasunaq toqqarlunga allaattartukassaagut. Apuuppak. Nikissinnaanngilarluunniit ilumut. Nikissinnaanngilara. Ingasalu. Nikissinnaanngilara. Naa. Nukusi. Nikissinnaanngiippungaluunniit. Pinne. Isa aika, paarujussuusi. Aika, aika, sinisinnaanngilara. Aiku. Aamma qulitsinni. Makerusinnaanngilara. Makerusinnaanngilara, imaattorsinnaanngilara. Makerusinnaanngilara, iqqassigitsi. Aa, omrøreramma. Aa. Soorlu uanga nikissinnaanngitsunga. Nalorsi. Nikissinnaanngilanga immaqa kunnup sinnaani nikissinnaanngilanga ilumut. Kunnup neriuttassariaqarsuuvoq nikissinnaanngilanga. Tammikkuma, tammikkuma. Nikissinnaanngilanga. Seqqorsinnaanngilanga. Ivassuu taamaal. Erinnasorniarpunga, imaluunniit vileruti, sorla. Ilissi toqqaas. Jensi kisivianguttaavusi. Amarissa. Jennimmi. Amarissa, tigisorpakki. Imaqalu pinngoraniaratsigu. Oh, akeqqakisiisuunammissuun. Nalunngilaq imaqarmut siniffa toqutaqarnerulertat illaatigisorput. Ai, soormitaanut taamaat. Qanu. Nikissinnaanngikkuullugit, nikissinnaanngilaq. Qittartassanga quluttusarit. Qittartatikkuani kisissinnaanngilagut. Ataata. Kuisoq, kuisoq, pingi. Susinnaanngilanga allaqqatannila ataqqasaat. Naa, susinnaanngilaq. Computer. Amarimi. Qaarniarpi. Ee, naamik. Ansilsinarsinnaak, imaattorsinnaassuulerpakka suni. Toqqaatikunneqqiit toqqarsinnaanngillat. Pissinnaanngilangaluunniit. Qaasaqaataani isortani. Mikki. Qaasaqaataani uunnappallaniarpasut. Mikrofoniga qamilluunniit illaqattaaluumillu. Amanngalanga, amanngalanga, taqajaq, taqasamanngala. Apalani spillerniasaarluni. I am Trunken Hogan Atuta. Hata tuta. Ullut sisamat qaangiummata ikumarumaarput. Ikumarumas, Sangajuk Michael Dorte Kaja. Dikkut. Nakasikajaamiukkuni. Oh. Taunarma kianillattu. Ullut sisamat qaangiummata ikumarumaarput. Qapittuutaarujortoq ilikkutaartoq. Qamivittormiile. Imanna. Siapiaanissaqaa. Arterereeramiummioqqaanni. Ilamat. Isortorneqanngilaq. Imigassaatimminnaguna kuisoortallassimaguna. Ila kuisoorpallakku uppippaluttoqarami. Tusaaviuk? Uppippaluttoqarami. Tusaasimassuaat qaamanngilara. Nipitulaartumi, nipitulaartumi tlaittu taamaalerpallattoqarami. Taam. Ting, ting. Taamaaginnarluni siuttunngortoq ajutoortorujutaa. Kuisoorpasikkaavikkut. Paninngippat imaattorsinnaanngilaq. Spillersinnaanngilaq. Aaqqissinnaanngillat. Suu. Uanga aamma keyboardikka taamaalinikku siornati. Ima. Piiariarlunga tamaasa spritsimik tanikkaanni panernissaata tungaanut utaqqeqqaanngikkaanni aaqqikkunni. Højlagte streaminginnaq. Streamerusuppallaarnanga imaattoq taannaqaaq Mikki oqaasiiluassanngilaq. Joo. Hello. Keyboard sissuuttortarsaminaarakku. Mattarpainnaakku ittan. Kuerikisarimi. Amermuna imma saan. Usumaraantu tamutortaannakkut illunga. Ow! There's the bitch! Amermuna tortatti. Apakappa, apakappa. Isu, Bill Carson. Ai. Qee. Tunngaqarsinnaanngilakkuluni. Asseqaasa. Aqqussinnaanngilakkuluni. Anataguni, anataguni. Mousullutiluku tamaat pisimasoq. Kunusuna, aallaasitigut. Suu. Aa, utsinnguukkinaku. Attamu oqaluutiusaakkisuna pimmini mitsoqqarujoortu. Aku aallaasitigut miluakka oqaluutiusaanga. Havasussinnaanngilanga.